Olá, maluk sira hotu, imi di'ak ka lae, benvindu fila fali ba imi hotu iha imi-nia podcast programa Ha'u-nia Sasin, programa ne'ebé sempre konta kona-ba ita-nia bainaka nia sasin ne'ebé mak inspira ita, motiva ita, liuliu sai bensaun ba ita hotu, oinsá atu ita metin nafatin iha Maromak ninia dalan. Dan edisaun ida-ne'e hanesan baibain, ha'u ho maun Rio daudaun ne'e, ohin loron ami iha bainaka ne'ebé balu karik koñese, liuliu sira kukun sira pasti koñese, tanba iha ninia títulu ne'e pasti imi lee ona, sé mak nia, jadi ita langsung de'it ba ita-nia bainaka. Ami biasa bolu nia teacher, maibé nia finalize nia lakohi dehan bolu maun de'it. Tanba saida? Tanba saida ne'e, tulos. Ambiente servisu bolu teacher, maibé iha ne'e la'ós ambiente servisu entaun. Oh, nia sente katak ita bolu teacher, nia sente todan, nia sente hanorin karik. Mas ida-ne'e hanesan priviléjiu sebenarnya, priviléjiu boot, apalagi ita hanorin labarik desde ki'ikoan. Ha'u to'o agora, por ezemplu, ha'u-nia teacher, ha'u-nia ami bolu hanesan Pak Guru, ya, Pak Guru to'o agora ami sei, mezmu sira-nia naran, mas ami full na, bolu nafatin Pak Guru, guru. Pak Guru. Entaun guru hanesan títulu ida ne'ebé ke sangat mulia. Ya, ida-ne'e duni. Langsung, ita fó-hatene ita-nia naran, teacher. Be, teacher Franz, maun Franz. Naran kompletu duni. Oke, ha'u-nia naran Francisco Pereira de Jesus, ha'u mai husi munisípiu Bobonaro. Ha'u hela iha Dili desde ha'u sei ki'ik, SD kelas 4. Ih, anak Dili. Ya, ha'u hela iha Bairru Pité, i boot iha Bairru Pité, to'o agora servisu iha Bairru Pité mós. Oh, loos, nia kaben pernah dehan ha'u hela Bairru Pité, boot Bairru Pité, kaben Bairru Pité, agora iha Bairru Pité, servisu mós Bairru Pité hotu. Ne'ebé, na'in ba Bairru Pité sira pasti koñese tanba ema sira boot iha Bairru Pité. Karik sé mak boot iha Bairru Pité koñese. Oke. Ita iha família ona, kaben, ohin Meri mensiona ita iha kaben. Oh, loos. Jadi la presiza temi ita-nia status, memang maun ne'e kaben-na'in. Kaben-na'in. Só maka oan hira? Ha'u oan atu ba haat. Atu ba haat? Atu ba haat. Oke, oh, Rio, surprise ba ita. Berarti segredu, segredu loke iha ne'e, loke iha ne'e, iha podcast ida-ne'e. Loos. Apa yang ami sé mak hatene, jadi loke iha ne'e. Komunidade sé mak hatene uluk? Komunidade iha ne'e kayak iha igreja feto sira hatene. Oh, ne'e, nia feto, nia seidauk hatene. Hatene, entaun la feto karik. Ita sei, seidauk ninia ekipa karik. Entaun. Entaun ibu tua ne'e hatene. Oh, loos, tanba muda hela karik, seidauk tua ida-ne'e be, oke. Ha'u hanoin katak inan sira seidauk ransu inan foun sira ne'ebé atu mai, ne'ebé segredu hanesan ne'e. So, parabéns, tanba ida tan atu mai. Semoga, semoga mai feto. Amin, ya. Konforme Maromak nia hakarak, loos. Inan sira hakarak maka mane feto, mane feto. Aman sira naran de'it, mai feto mós di'ak, mane, mane hotu mós di'ak. Kada ema Maromak nia planu ba nia moris, ya. Loos. Ya, loos duni. Oke, sini di'ak, ya, la komplain, naran de'it, mai naran de'it. Oke, teacher Franz, ko'alia ona naran teacher, berarti ita hanorin iha eskola balu. Eskola ne'e setingkat apa, misalnya universidade ka, SMA ka, sekundária ka, pré-sekundária ka, se iha primária ka, pré-primária ka, pré-primária ka, oinsá. No ita-nia status iha ne'ebá, sai teacher duni ka, hanorin ka, ka koordenadór ka, atau diretór ka, atau saida-saida ka? Ha'u-nia títulu mestre, hanorin ba pré-eskolár. I antes pré-eskolár ha'u hanorin kursu ba ema katuas sira, ema joven, ema labarik, idade hotu-hotu ha'u hanorin ona. I la sala uluk ha'u hanorin ema balu sai deputadu. Agora sai deputadu. I uluk. Agora nia remata ona. Entaun, idade hotu-hotu ha'u hanorin. Kira-kira lisaun saida mak ita hanorin? Língua inglés. Inglés. Ba kursu inglés. Maibé agora, ami ho ekipa loke eskola. Pré-eskolár ne'ebé maka adopta, bele dehan, úniku ladún hanesan iha Timor, kira-kira nia keunikan saida? To'o nia labele hanesan ho Timor. Ho ami bolu labarik hanorin, ida ho ida barak liu ho hanorin labarik. Iha eskola, baibain katak mestre iha oin, labarik hotu-hotu, mestre mós iha sentru. Ami nian, katak labarik mak sai sentru, katak ita-nia atensaun ba labarik. Kada labarik ha'u tenke hatene ninia dezenvolvimentu kada loron. Entaun, ida-ne'e diferente. Entaun oan ida por ida, ida-ne'e halo ami diferente ho eskola seluk. To'o agora, labarik ne'ebé maka remata husi ami nian maioria ba eskola ne'ebé sira ba sira halo di'ak. Ba antes atu ba primária sira hatene lee. Hatene lee entaun ida-ne'e halo fasil manorin sira. Iha Primária. primária, ida ya, ida-ne'e. Ya. I ami ekipa timoroan, i hanorin labarik timoroan, i hanorin instrusaun inglés, no mós ami foka liu ba, ami bolu de'it CCIO, ba, atu C maka ida dezenvolve sira-nia konsentrasaun, C primeiru. Tanba laiha konsentrasaun, imposivel ita bele halo buat boot, iha moris. Entaun, I maka independente. Labarik bele halo buat rasik, dala ruma ita hanesan boot manorin inan-aman, labarik foin book. Oh, labele, labele, maibé husik sira, book. O maka order, katak buat ida hotu-hotu iha ninia fatin. Ha'u bos foti sasán iha ninia fatin, tenke ba. Tenke ba. Ida-ne'e struggle maka'as ba ema boot mós, ha'u rasik mós. Tanba dala ruma foti iha ne'e, dala ruma la tau fila fali. Ida-ne'e, iha, ikus coordination. Coordination maka entre ita-nia isin-lolon tomak ita-nia moto. Ita-nia kakutak ita-nia liman hotu-hotu. Wainhira halo servisu ruma, ha'u-nia liman book, ha'u-nia matan tenke haree. Dala barak, labarik, ita ema boot, hakarak halo buat ruma, matan iha fatin seluk ida. Entaun buat ne'e sei la jadi. Entaun dezenvolve parte ida. Entaun ami loron ba loron, fokus ba ida-ne'e. La'ós signifika ami loke eskola, ami matenek, maibé ami fiar katak Maromak lori labarik sira mai, hodi hanorin ami. To'o iha ne'ebé o pasiénsia ho labarik ida-ida. Ho nia ambiente ne'ebé ketak-ketak. Balu família di'ak, balu dala ruma mai ho aktu ne'ebé violentu, oinsá atu deal ho nia. Ida-ne'e loroloron halo. Hanoin uluk wainhira sai manorin, ha'u hasai ha'u-nia kursu iha universidade, ha'u aprende polítika, polítika internasionál, hatene mundu, hatene ninia lala'ok oinsá. Maibé wainhira fila fali ba hanorin labarik, uluk ha'u sente moe. Maibé agora hanesan priviléjiu boot ida. Ha'u bele tun to'o kraik. Tun kraik, hanorin iha kraik. Tanba parte ida maka ha'u informa ba maluk timoroan hotu-hotu. Ita ema kestiona katak ita haree universidade, o sekundária sira laiha kualidade. Ema dúvida ho kualidade universidade ne'e. Tanba problema ida maka ema la tun ba kraik hanorin inísiu kedas. Entaun, oke, ida-ne'e entaun, se karik ita hotu matenek tun ba kraik hanorin labarik sei la beik fila fali. Ya. Ha'u fó ha'u-nia an, hodi hanorin labarik loroloron, ida-ne'e priviléjiu boot ida ba ha'u. Ya. Oke, jadi hahú, molok sai teacher iha Kokun, hahú hanorin kursus ba ema boot sira, i agora. Maibé agora iha Kokun ne'e, sai teacher baibain ka, diretór ka, iha eskola iha manager ka laiha. Mas ami-nia rádiu kan, ami-nia maun manager mane masih iha Kokun sa. Ami diferente tuan, ya. Ami ekipa lideransa lokál, lideransa, ne'ebé la'ós ha'u mesak, ke profesora na'in-rua ho ha'u. Ami toma konta kona-ba staff timoroan, oke, entaun. Oinsá mak bele klase, maneja klase loroloron, haree manorin sira foun, oinsá hanorin sira, oinsá atu hanorin. Entaun ya. Eskola iha duni Barapite duni. Iha Barapite aldeia Teate. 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 Teate, ya. Iha parte klínika Barapite ne'e. Oh, oke, oke. Ha'u ita husik hela ita-nia knaar, knaar no saida mak ita halo, ita haksoit liu ba. La'ós haksoit, ita fila ba kotuk. Ya, fila ba kotuk. Ita uluk, diferente uluk no agora. Kira, por ezemplu, uluk ita mai husi Maliana, Bobonaro. Mai iha Dili, ita hala'o ita-nia atividades. Ha'u hakarak ita husu perguntas kona-ba diferente tempu ita, ohin ita ne'e, kaben-na'in entaun ne'e, tempu ita klosan, depois ita sai kaben-na'in ona, ou ita iha Na'i Maromak, tempu uluk no tempu agora, diferensa ne'e oinsá? Bele konta lai, konta lai, bele sharing took lai ita-nia hahalok uluk. Cetu uluk. Nakal, nakal. Uluk geng ka lae. Geng ka lae, intinya. Anak penurut ka lae. Ha'u la'ós geng, maibé tempu ne'ebé mak ambiente obriga ita tenke, Tuir. tenke ita tenke forsa para hatudu ita-nia an katak ema labele bully ita. Oh, ya, ya. Katak, ya, ambiente obriga ita tenke sai mane ne'ebé mak mundu ne'e hakarak, katak ha'u tenke, katak dehan jagoan, la macho. Entaun ya. Entaun, oinsá ha'u durante ki'ik mai husi Bobonaro, depois ha'u hela Dili, hela ho ha'u-nia biin. Hela ho ha'u-nia biin, depois ha'u moris, ha'u-nia apá mate, ha'u la koñese ha'u-nia apá, sei ki'ik-oan. Oh, mate, oke. Entaun moris la ho aman. Ha'u-nia pergunta sira ne'ebé mak sempre husu ba ha'u-nia an, oinsá ha'u bele sai ezemplu di'ak ba ha'u-nia oan aban-bainrua. Ya. Se enkuantu ha'u rasik la simu domin husi aman. Oke, oke. Entaun, boot iha biin, depois foin tinan 7 de'it hela Dili, ha'u-nia biin nia la'en mate. Entaun la iha ezemplu aman ida. Maibé ha'u buat figur seorang ayah la iha. Ya, la iha. Entaun pergunta sira ne'ebé maka ha'u hanoin mak oinsá ha'u bele hadomi ha'u-nia oan sira, se enkuantu ha'u rasik la simu domin husi ha'u-nia aman. Tapi buat sira-ne'e to'o ikus ha'u ladún prioridade. To'o ikus ha'u foin hanoin katak, ha'u realiza katak, ha'u oinsá mak atu sai la'en ne'ebé di'ak. Se enkuantu ha'u hadomi ha'u-nia oan, maibé ha'u la hadomi ha'u-nia kaben, ezemplu la di'ak ba ha'u-nia oan haree. Entaun ha'u hadomi ha'u-nia kaben, ha'u la presiza hatete nia hadomi, nia haree ka ha'u katak ha'u hadomi nia inan, ida-ne'e nia gosta ida-ne'e. Oan hotu-hotu hakarak nia aman hadomi nia inan. Ida-ne'e iha Timor, iha fatin hotu-hotu. Entaun, loron ba loron ha'u tenke hatudu ha'u-nia domin ba ha'u-nia kaben, ha'u-nia oan sira haree. Entaun ida-ne'e mak ha'u realiza. Oinsá fila fali, oinsá mak atu sai mestre. Uluk, hanesan ohin konta iha bairru laran, foin-sa'e, depois iha influénsia ne'ebé maka seidauk di'ak, la di'ak iha bairru laran. I hanesan foin-sa'e hakarak, mane seluk nia jeitu hakarak halo. Ha'u tuir arte marsiais. Ya. Ema seidauk baku ha'u, maibé ha'u baku ema. Tempu ne'ebá ha'u tuir arte rituál. I depois ne'e ko'alia kona-ba pasadu nian. Pasadu, uluk. Wainhira, depois tempu ne'ebá iha krize 2006, ka ha'u halo 19 anos. Ida-ne'e 19 anos maka ita tinan ida ne'ebé mak foin-sa'e raan manas. Raan manas. Entaun, kona-ba liu ona? Mais ou menos tanba ida. Tanba iha, entaun, ita hakarak grupu ida influénsia katak ha'u ho tama iha grupu ida-ne'e. Ha'u macho. Ha'u bele hatudu katak ha'u bele. Maibé iha krize 2006, depois kontinua krize, maka krize arte marsiais. Krize arte marsiais, ha'u hela Dili katak nia aat liu fali krize 2006 nian. Krize ne'ebé mak husi leste ho oeste nian. Ne'e aat liu fali, tanba parte ne'e haree grupu rua de'it, maibé arte marsiais tama, ema loos rua de'it. Sabraut, arbiru. Entaun, depois, manu hanorin ida ne'ebé maka dehan fiar Maromak, maibé tanba lia loos seidauk tama, katak ida-ne'e mak ba ha'u, katak ida-ne'e mak loos. I ha'u la sala ka tempu ne'ebé mak iha krize, ha'u hetan hanesan husi ha'u-nia ain. Kona duni? Kona, tama, maibé suku matak, ema ko'a matak. Ko'a matak. Ha'u-nia ulun, ha'u tama mós sela polísia nian. Entaun, ida-ne'e hotu tiha, tempu ne'ebá tanba polísia la iha, tanba iha UN barak, sira entaun ladún prioridade. Iha, maibé wainhira hanesan kalan ha'u la hatene katak tempu ne'ebá, ha'u sei hanoin hetan. Ema ne'ebé mak ho ha'u bá ida agora iha prizaun. To'o agora sei? To'o agora iha prizaun ne'e, oho estranjeiru ida. Depois, tempu ne'ebá nia lori kilat rakitan tiru. Kolega ida, ha'u-nia kolega SD, maibé nia grupu seluk, ami grupu seluk. Entaun nia liman ne'e agora sei barak. Entaun ema hanesan ha'u, depois ha'u la sente katak ambon kona ha'u, iha ha'u-nia kelen. Maibé ulun ne'e raan to'o iha ne'e. Ha'u fila, ha'u hanoin katak raan ida-ne'e, ha'u kose ba ha'u-nia roupa, depois ha'u sente katak, oh, karong fulun mós iha ne'ebá hotu. Depois, hotu ne'e, depois, ospitál labele bá. Tanba transporte la iha entaun. Iha enfermeiru ida besik ami entaun. Lori bá nia hasai, ko'a matak de'it, suku matak de'it. Maibé tempu joven maka katak. Tenke raan manas, ya, ya. Entaun, hotu ida-ne'e, ha'u hanoin katak moris ida-ne'e la di'ak. Moris ida-ne'e la di'ak. La sala, ha'u rona rádiu barak. Rona rádiu. Dehan de'it rona, la kila ni sala, rona. Rona barak, Rádiu Voz. Depois, iha tempu ne'ebá. Depois, ha'u tempu ne'ebá, depois ha'u-nia moris ne'e ladún di'ak, katak no kalan ne'ebé mak servisu iha bairru laran, depois ha'u kalan tomak ida servisu hatún foos iha gudang, depois aban fali hanesan ne'e moras kedas. Moras kedas, depois ha'u pergunta ba ha'u-nia an. Ha'u foti sasán todan, depois la moras, oinsá mak ha'u bele fó han ha'u-nia feen, oan aban-bainrua, se enkuantu ha'u la estuda. Entaun, iha ne'ebá hanoin muda, katak ha'u tenke aprende. Aprende língua. Tempu ne'ebá loke kursu inglés ladún barak. Maibé ha'u aprende sériu. Ha'u dezafiu ha'u-nia an, kada loron tenke vokabuláriu 20. Vokabuláriu 20. Entaun, depois iha 2008, ha'u sekundáriu, eskola SMA kelas 2, ha'u rona kona-ba servisu fatin ne'ebé agora daudaun servisu, ne'ebé mak loke kursu, husi ema Singapura, señora na'in-rua mai, loke kursu, sira sei joven. Loke kursu iha bairru ne'ebé maka loloos ha'u labele bá. Tanba bairru ida-ne'e grupu seluk. Oke. Maibé ha'u hatene katak bairru ne'ebá, ema ne'ebé mak bairru na'in, ha'u-nia kolega SD hotu. Ha'u bá de'it. Bá de'it, depois katak mate ka moris, ha'u bá de'it, ha'u atu aprende, ha'u la'ós atu buka problema. Entaun ha'u bá, mezmu tanba kolega di'ak, kolega di'ak, mezmu iha problema be sira la liman kona ha'u, la baku ha'u. No tempu ne'ebá, kursu, depois ha'u sériu. Ne'ebé mak misionáriu na'in-rua ne'e haree ha'u, katak mane sériu hodi atu aprende. Aprende. Atu aprende. Entaun, to'o kuaze fulan neen, depois sira konvida ha'u aprende Bíblia. Aprende Bíblia, depois, ya, aprende Bíblia, depois ha'u iha pergumulan ida, struggling ho grupu ne'ebé mak ha'u tuir hela, ne'ebé mak ha'u reza kalan, dadeer-dadeer, hakne'ak, depois ha'u bá tan aprende Maromak nia liafuan. Ida-ne'e kontradís. Kontradís tebe-tebes. No mós iha grupu ne'ebé mak ha'u tuir, depois nia hanorin temi Jesus nia naran, maibé temi tan seluk, ema seluk nia naran. Entaun, oknum seluk, oknum seluk. Oknum ida ne'ebé maka ema Timor nia ladún temi. Entaun, oknum ne'ebé mak la loos Bíblia hakerek, la loos naran, maibé husi liur, naran Timor nian. Tama hamutuk ida-ne'e. Entaun, i ha'u komesa lee versíkulu iha João, ita hotu hatene, 14 ayat 6. Maromak Jesus dehan ha'u mak dalan, lia-loos no moris. La iha ema ida atu bá Aman sein liuhusi ha'u. Entaun, perguntas ba ha'u katak agora naran ne'ebé mak ha'u loron-loron adora. Jesus dehan nia de'it, nia de'it. Entaun loos ka lae ida-ne'e? Entaun, buat tolu ne'ebé mak ha'u bá haat, ne'ebé mak ha'u hanoin katak agora ha'u iha dalan ida ne'ebé. Dalan ida ne'ebé. Katak la ho dalan ita labele bá fatin ruma. Entaun, ha'u iha dalan rua, dalan ida ne'ebé mak lori ha'u bá grupu ida-ne'e, dalan ida ne'ebé mak Jesus oferese. Entaun, no mós moris. La ho moris, ita labele moris. La ho lia-loos, ita labele hatete buat loos. Entaun, iha ha'u-nia família komesa ona hatene katak ema nia hanoin maka ita aprende Bíblia maka ita muda relijiaun. Maibé la loos kona-ba ida-ne'e. Maibé ha'u hanoin katak ha'u harii hela ha'u-nia relasaun, la loos harii relijiaun. Sai husi buat ruma. Entaun, grupu ne'ebé mak ha'u-nia maun sira, ha'u-nia primu sira, komesa perguntas barak ba ha'u. To'o ha'u-nia maun rasik perguntas ba ha'u, ha'u fó perguntas ba nia, ha'u hatene katak nia koñesimentu kona-ba Bíblia to'o, entaun ha'u komprende. Maibé ha'u fó komprensaun. Agora maun, nia husu ha'u, ita bá loron-loron ne'e, nia aprende tan naran hanesan ne'e ka lae? Ha'u dehan, ha'u la aprende. Jesus hatete dehan ha'u mak dalan, lia-loos no moris. Nia de'it. La iha ida atu bá Aman sein liuhusi ha'u. Agora ita fiar ida-ne'e, loos ka lae? Ha'u koñese katak ha'u-nia maun koñesimentu la to'o. Nia mós ko'alia tuir saida mak nia rona. Entaun, sein komprende. Entaun, to'o ikus dehan iha diskusaun naruk, ha'u fó ha'u-nia an katak maun, ai mak ne'e, ita bele baku ha'u mate. Ha'u la ta'uk ita. Ita uluk ki'ikoan bele baku ha'u, maibé agora, ha'u la ta'uk ita atu baku ha'u. Tanba ha'u ita fiar katak Maromak, ha'u la ta'uk ita tanba ita oho ha'u-nia isin de'it. Maromak, ha'u ta'uk ida ne'ebé mak oho ha'u-nia isin, oho ha'u-nia klamar. Hotu ne'e, komesa iha rumores oioin iha ha'u-nia família. Hanesan, hanesan. Maibé ha'u la preokupa kona-ba sira-nia parte sira-ne'e. Ha'u-nia orasaun maka aban-bainrua sé atu buka sé. Katak ha'u halo buat di'ak, ema sei buka ha'u. Maibé ha'u-nia orasaun maka ha'u-nia maun-alin sira, ha'u-nia primu sira sei buka ha'u tempu ne'ebé sira presiza. Maibé wainhira ha'u aprende, aprende, aprende to'o ha'u-nia maun-alin balu atu bá servisu iha Austrália, servisu iha, atu lamar iha fatin ruma, tanba CV ho inglés, entaun sé mak hatene inglés, entaun buka ha'u. Ha'u hanesan buka ha'u bá ha'u-nia uma, bá ha'u-nia fatin, ida-ne'e la loos. Hodi ida-ne'e ha'u hatene katak, oh, Maromak hatán ha'u-nia orasaun. Quer dizer, ita sai bensaun fila fali. Bensaun fila fali. Entaun, hotu ne'e, hotu-hotu la'o neineik, la'o neineik, buat hotu sei sai di'ak. Tama kazamentu mós la fasil. Entaun, família husi kaben nian, ha'u-nian, ya, entaun, tama desizaun atu kaben, entaun, família la partisipa, maibé ha'u la preokupa kona-ba ida. Entaun, to'o agora, buat hotu sai di'ak. Ba ha'u-nia kaben nian, ha'u-nian, hotu-hotu sai di'ak. Família sai. Simu malu. Simu malu fila fali. Tanba ita komprende ha'u-nia parte, la komprende ha'u-nia parte, maibé komprende nia parte. Hotu-hotu sai di'ak. Ha'u la ezije katak buat aat ruma akontese, ha'u dehan di'ak kedas agora, lae. Ha'u dehan prosesu. Hotu-hotu tuir nia tempu. Ya, ba ha'u, no mós sai manorin, depois ha'u remata SMA iha 2019, depois sira treinu ha'u hodi hanorin ba labarik sira. Labarik sira ne'ebé maka agora manorin ona, Venezuela nia idade. Ya. Uluk nia sei ki'ik-oan hela? Sei ki'ik, Ana Maria, sira-ne'e ha'u-nia estudante, Ana, sira di sini. Oh, ya. Entaun, ekipa sira-ne'e, grupu ne'ebé maka ha'u estuda, balu servisu fatin boot, sira sei SD, balu iha rai-liur, balu servisu ne'ebé di'ak. Ida-ne'e hanesan kontente ba ha'u, katak mencetak orang-orang yang kualitas. Katak iha ha'u tama ó-nia moris, katak ó hatene ida-ne'e, ha'u mós hola parte iha ita-nia moris. Tanba, entaun, atu servisu iha fatin ne'ebá, i no mós wainhira misionáriu fila, sira entrega fatin hotu ba ekipa lokál. I tanba buat fiar labele sosa osan, tempu naruk atu fiar ha'u, fiar malu. Entaun, buat hotu-hotu hela ho ha'u, hela ho ha'u-nia ekipa, hotu-hotu. Hela tau ha'u-nia naran. Ida-ne'e, ha'u labele fó ha'u-nia an katak ha'u maka'as, maibé Maromak uji hela ha'u katak ha'u fó ba ida-ne'e, oinsá ó tau matan. Tanba ha'u la merese atu na'in ba buat ruma. Tanba wainhira ita moris hakarak na'in ba buat ruma ne'e, problema mosu ne'e. Ita mai para kuidadu sasán. Entaun, mak ne'e, ya, agora iha kaben, iha oan, ya, ne'e dezafiu ketak ida. Dezafiu ketak ida, wainhira tama kazamentu, iha oan, ya, buat ketak ida. Mak ne'e, ha'u-nia sasin mak ne'e. Ok, loos. Ohin maun Frans, nia kuaze nia atu konta detalle hotu, ita atu husu perguntas, hotu husu perguntas sira-ne'e. Maibé ohin ha'u seidauk hatene maun Frans sai kristaun iha sá tinan loloos, ita simu Jesus ne'e. Ita koñese, ita koñese kle'an. 2019, oh, nove, aprende Bíblia, tan pergumulan ida-ne'e. Entaun seidauk foti desizaun atu Só aprende de'it, Só aprende de'it, aprende ba igreja, aprende. Depois, iha 2011, oh, 2011, foti desizaun atu simu batizmu. Entaun, 2009, la'ós 2019, eh? 2009. Nove, 2011. Oh, ok. Simu batizmu, ya. Kira-kira ita-nia sentimentu uluk ho agora, ne'e, ohin ita konta kona-ba ita-nia kronolojia mai. Perbedaan saida, diferente saida iha tempu uluk, bainhira ita seidauk koñese Na'i Jesus, no agora? I, esa, ha'u moris iha, tun mai Dili sei ki'ik, ha'u nunka bá igreja. Bá igreja, ha'u katak dala rua de'it bá igreja, Natál ida. Oh, Páskua. Páskua ida, kalan de'it. Ida-ne'e depois, ha'u hatene ha'u envolve grupu, grupu ida-ne'e fiar Maromak, dehan fiar. Ya, ne'ebé mak dehan imi Maromak, maibé futu ho buat ketak ida. Entaun, metade, metade, fifty-fifty. Fifty-fifty. Entaun, katak ha'u ladún kona-ba, kle'an kona-ba relijiaun ne'ebé maka pasadu nian. Tanba moris hela ho biin, depois ladún iha atensaun ne'ebé barak. Entaun, ya, iha atensaun maibé ladún barak. Ha'u la fó sala sira tanba koñesimentu maka hanesan. Entaun, oke. Entaun atu sai muda moris tenke foka an rasik. Entaun, diferente agora, ya, ha'u iha dame iha ha'u-nia família. Tantu iha ha'u-nia família, ha'u-nia kaben nia família, no ha'u-nia família rasik iha dame. I buat barak ha'u la husu, ha'u hakarak iha dame nafatin iha ha'u-nia família. Problema sei mai maibé ha'u la husu katak hasai ha'u-nia problema, ha'u fiar katak fó ha'u forsa hodi hasoru. Kada problema ida-ida. Problema sempre mai hodi hanesan hanorin ita sai forsa. Ya, fó lisaun ne'ebé ke di'ak. Kuandu ema ne'ebé ke hela iha zona seguru, nia nunka bele, nia hatene buat balu maibé la barak liu. Mas kuandu nia hela iha laloran boot, nia hatene katak, oh, laloran saida. Problema boot. Depois nia liu problema, nia hatene katak ha'u pernah hasoru problema ida-ne'e. Maneira ha'u liu hanesan ne'e tanba Maromak ajuda. Jadi nia ida-ne'e mós, esperiénsia barak. Ida-ne'e mós bele sai mestre ba ema seluk. Artinya, aban-bainrua ema seluk hasoru problema hanesan ita, ita bele sai hanesan mata-dalan. Oh, ha'u mós uluk pernah liu hanesan ne'e. Enkoraja fila fali, ha'u hamutuk ho Maromak, Maromak fó ha'u solusaun hanesan ne'e. Ita bele sai fila fali ezemplu ba ema seluk-seluk. Tanba ha'u fiar metin katak versíkulu ida hatete iha Ibrani 2 ayat 18. Nia rasik hasoru buat hotu-hotu. Ne'ebé, buat ne'ebé ha'u hasoru, nia hasoru tiha ona. Nia fó forsa ba ha'u. Ya, entaun ida-ne'e katak ha'u labele ezije. Buat ruma akontese, ha'u dehan muda kedas, ha'u fiar katak nia sei iha ne'ebá. Atu ha'u sala, ha'u loos, katak buat hotu-hotu tuir nia tempu. Katak sala mai hanesan loro-matan, loos mai hanesan loro-matan, laiha buat ida atu taka. Maibé problema ruma akontese, ha'u la ezije ha'u-nian katak ha'u mak loos. Ha'u iha bagian ida sala ne'e, ita bele duun ha'u, oke, laiha buat ida. Maibé tempu loos sei mai. Entaun ya. Ha'u ema tipe ida ne'ebé maka ladún ezije para ha'u loos. Ha'u hakarak bagian ida imi dehan ha'u sala, oke, ha'u sala. Iha família mós atu hamate problema. Imi loos bá, ha'u mak sala. Maibé buat hotu sei sai to'o ikus ya. Oh ya, jadi la buka atu justifika an, defende an, dehan ha'u mak loos. La. Karik tempu ita fó justifikasaun barak signifika ita halo hela sala daudaun. Oh ya. Ya, entaun la presiza. Tanba ema balu dala ruma sira sala, maibé tanba sira-nia ego ida-ne'e tinggi. Entaun sira lakohi rekoñese sira sala. Apalagi sira mane, sira lakohi hatudu katak, kutama kuandu sira hatudu katak sira sala, hanesan hatún sira-nia dignidade ka oinsá ka, mas Nah, oinsá? Bíblia hatete klaru katak konhira ita foti an, ida-ne'e hahú atu distract ha'u-nia life. Ya, entaun ne'e hahú ona, entaun sala signifika ha'u sala, atu katak ha'u sala, ha'u la presiza dada lia naruk-naruk. Mas ha'u-nia dala ruma mós ita hanesan defende an balu. Ha'u bele ko'alia, por ezemplu, ada fitnah. Fitnah ne'ebé maka menjatuhkan ita. Dala ruma ita bele hamriik, loos hamriik maibé lae, ha'u-nia situasaun maka hanesan ne'e. Tanba fitnah itu lebih kejam, ya. Bele hatún ita iha momentu balu. Fitnah quer dizer ke buat balu ne'ebé ke ita la halo, mas ema duun ita. Ema biasa duun ita ne'e, ema ne'ebé ke ita-nia sori-sori nuduh, nuding, pokoknya ada. Entaun maneira oinsá para hanesan ita, apakah ita nonook de'it, ita la halo buat hanesan ne'e, depois ema tuding, nuduh ita, será ke ita nonook nafatin? Ne'e, paham ka, atu hatene ne'e para dehan bidene? Self defense, ne'e. Bele, iha direitu para atu defende, ya. Maibé atu ba ha'u, ba úniku ba ha'u rasik, konhira atu ha'u lakohi ba kepo ema nia sasán barak. Kepo kona-ba ema nia moris. Buat ne'ebé mak ha'u la konsege atu hatene, ha'u la husik de'it. Ya. Tanba se enkuantu ha'u tama ha'u-nia an ba ida-ne'e, ema sei envolve ha'u iha momentu ida, karik buat hanesan. Entaun buat ne'ebé mak ha'u la merese atu hatene, oke, husik ba. Husik ha'u la hatene entaun. Quer dizer ke ba urusan ema seluk ne'e ita la presiza hanesan. Ya, la presiza. La presiza. Ita susar ita-nia an de'it. Ya, lalika kepo mós, buat ida kepo, kepo ema nia moris ne'e sa. La di'ak. Ita mak estraga ita-nia an de'it. Dori ita-nia an tama ho problema ne'e. Ya, barak. Lójika. Mas ha'u-nia agora ne'e kan ita tama ba ita ne'ebé kaben-na'in, ya. Kaben-na'in ita oinsá hasoru hiruk-pikuk dalam rumah tangga. Ne'e, sa, ne'e kama ida-ne'e kan. Lae, ohin, foin hahú. Ohin maun Frans hahú nia ko'alia dehan ha'u hakarak sai aman ne'ebé di'ak ba ha'u-nia oan sira, mezmu ha'u la hetan domin husi ha'u-nia aman. Maibé ha'u koko atu hatudu ha'u-nia domin ba nia inan para ha'u-nia oan sira-ne'e haree. Ne'e buat ida di'ak, buat ida sensibilizasaun foun ida, no karik maun Frans mós bele ko'alia ba mane sira, liuliu ba mane sira balu sai ona aman, balu dala ruma sai aman, mas gagal, tanba iha mane balu be gagal sai aman. Oke, ida-ne'e ha'u haree dala barak iha liur, ha'u pernah, ha'u nonton ona buat viral barak ne'ebé aman balu nega sira-nia oan, aman balu husik sira-nia feen, bla, bla, bla. Mas ohin hanesan maun Frans ko'alia katak ha'u tenke, mezmu ha'u la hetan domin husi ha'u-nia aman, maibé ha'u koko atu sai aman ne'ebé di'ak ba ha'u-nia oan sira liuhusi ha'u hadomi ninia inan. Oke, entaun maun Frans nia sira, ninia tips ida ba mane sira ne'ebé karik bele mós tanba mane balu hanoin la hanesan. Hanesan maun Frans, nia hanoin hanesan ne'e nia buat di'ak tebetebes, maibé mane balu la hanoin hanesan maun Frans. Loos ka lae? Mane balu hanesan hadomi liu nia oan duké nia inan. Ah, ya. Liuliu oan feto ne'e, aman sempre gosta hadomi liu nia oan feto duké nia inan. Atau mane balu hanesan ne'e tanba sira dehan, "Ih, namora entaun ha'u hadomi, kuandu kaben ona, ha'u-nia domin ne'e tenke fó ha'u-nia oan mak barak liu." Maun Frans tanggapi ba ida-ne'e oinsá? Responde ba isu hanesan ne'e oinsá? Ba ha'u, ida-ne'ebé importante liu, inan ka oan? Ha'u-nia dehan inan ka. Sin, ne'e para hodi sira, fó-hatene ba mane sira iha liur ba katak ida-ne'ebé prioridade liu. Iha ha'u, ba ha'u pesoál, ha'u la, katak maun Rio, ko'alia ba sira. Meli. Ya. Sé de'it mak rona. Maun Rio mós tenke rona. Laiha ema ida hakarak trata ita-nia inan. Ita-nia domin ba ita-nia inan ne'e, ita bele dehan boot liu. Tanba nia sakrifísiu barak liu. Durante wainhira ha'u-nia kaben fó partus ba ha'u-nia oan, ha'u fila-fila katak ha'u-nia inan terus ha'u moris mai. Ya. Entaun, ida-ne'e entaun, katak ema ida-ida hatene katak, laiha ema ida hakarak ema hateten aat nia inan. Loos. Ya, ita mós. Ya, ida-ne'e entaun, oinsá mak ha'u atu hatudu. Mezmu dala ruma ita istori malu ita-nia inan dala ruma, mas ita la fó ema seluk ko'alia aat. Loos. Ita bele ko'alia ninia frakeza, maibé ita la fó tempu para ema atu ko'alia frakeza ba ha'u-nia inan. Entaun, ba hanesan fila fali pergunta, ha'u pergunta uluk katak, oinsá mak ha'u bele sai aman, se enkuantu ha'u rasik la simu domin husi ha'u-nia aman. Maibé to'o ikus buat sira-ne'e la prioridade primeiru, ba segundu, terseiru tan. Parte importante mak oinsá ha'u atu sai la'en ne'ebé di'ak ba ha'u-nia kaben. Ha'u hadomi ha'u-nia feen loroloron, ha'u-nia oan sira haree hela. Ha'u hakarak aman ida hanesan ne'e. Se enkuantu, tanba hakarak ka lakohi aban-bainrua, ita-nia oan sei husik hela ita. Loos. Ne'ebé hela metin nafatin ita mak ita-nia kaben. Ita-nia kaben. Loos, se enkuantu ita la kuidadu ita-nia feen, la kontrola nia hahán, la kontrola nia saúde. La kleur tan, la kleur tan. Ita-nia oan husik ita, loos, ita rua mesak-mesak. Ida moras, ita rua mós sei kuidadu malu. Ya, maun Rio. Ne'e loos, maun Rio. Entaun, sin, ita mós sei kuidadu malu. Loos. Labarik ha'u agora ha'u-nia inan ferik iha, fone ba. Ha'u la besik nia. Telefone ida uluk ha'u aprende katak, ha'u ó-nia oan, maibé la'ós ha'u la loos ó-nia oan. Oan maka tenke kuidadu inan-aman. Maibé ba ha'u, dook husi inan, ne'ebé mak kada tinan ha'u bele ba dala ida de'it. Ida-ne'e. I wainhira ha'u-nia oan halo maneiras ne'ebé la di'ak, ha'u dehan, ha'u estima ó, depois ha'u-nia inan ha'u haluha. I entaun, katak kleur ka la kleur, hakarak ka lakohi, ita-nia oan sei husik ita. Ita ho ita-nia kaben sei hamutuk. Katak ha'u lee livru ida, kazamentu ne'e hanesan kompara ho loron lima de'it. Loron primeiru ita klosan hela. Oke. Halo buat ida konforme nia hakarak. Loron segundu ita namora. Loron terseiru ita tama, hakiak ita-nia oan. Loron dahaat, ita hein ita-nia bei-oan. Loron dalima, sé mak atu ba uluk. Depois ha'u fila mesak-mesak tiha ona. Sé mak atu ba hakoi lori ida, ba hakoi uluk. Ha'u mak mate uluk, ha'u-nia kaben lori ha'u ba hakoi fila nia mesak. Nia moris tomak mesak de'it ona. Hanesan, ya, entaun, ida-ne'e entaun, moris mak hanesan ne'e, badak loos, se enkuantu ita la aproveita hadomi ita-nia kaben, kanek ne'ebé mak ita-nia oan hetan, sei moris tomak. Nia bele tutan ba nia jerasaun tan. Jerasaun tan. Entaun, i to'o agora, ha'u kaben tinan 10 ona. Wow. Ami bele istori malu. Yes. Maibé ha'u-nia liman seidauk kona ha'u-nia kaben. Puji Tuhan. Ya. Entaun, ya, jadi ida-ne'e, katak tanba iha Maromak nia liafuan mós hatete klaru iha Tiago 1:19. Rona di'ak liu nonook duké ko'alia barak. Tanba mane nia frakeza maka ko'alia barak maka ó sei liga ba ó-nia liman ain. Di'ak liu nonook. Anyway, feto ko'alia Mas biasanya sé maka dominante ko'alia barak? Loloos mak tama kazamentu ya. Inan ko'alia barak, inan. Loloos feto, inan. Inan ko'alia barak. Inan, ya. Oh, iya. Tanba nia urusan ho mane ida, depois ho nia oan. Ya, entaun ya, tanba inan servisu barak. Ya, loos. Entaun, parte ida mós ba inan feto sira tenke dezenvolve ita-nia an hodi servisu. Tanba ha'u la ba dook, iha ha'u-nia suku, avó feto barak liu duké avó mane. Signifika saida? Mane mate uluk. Oh ya, tanba ne'e, tanba sira mane mate uluk. Tensaun. Ida-ne'e, tanba nonook barak liu karik. Karik rai barak. Di'ak liu, di'ak liu emosi buat ida hasai tiha, ko'alia, labele rai, rai de'it iha laran, tensaun ataka, oke. Moras tanba ne'e. Tanba parte ida mós ha'u haree kazu ne'ebé maka se karik feto domina, depende ba nia la'en. Ohin maun Dio ko'alia, depende nia la'en, maibé nia lakohi dezenvolve nia an. Ita la hatene, derrepente ita-nia la'en ba mate ka. Ya. Depois ita hein income ita-nia la'en nian tempu durante ne'e. Ita la... Entaun ida-ne'e, entaun feto tenke dezenvolve nia an maka'as. La'ós signifika atu kompete ho mane. Ya, sai independente mós. Ya. Ya. Mas entaun, ya. La'ós buat, ya, ya. Ita la'ós oin antes. Ha'u gosta ho topik ida-ne'e tanba saida? Ha'u baibain kuandu sei iha mós ha'u sempre hanesan apresia feto sira-ne'e, apresia inan sira-ne'e, tanba inan sira-ne'e bele dehan sira multi talent, loos ka lae? Sira bele, sira haree sira-nia oan, oan bele barak 10 dala ruma iha uma laran, sira bele tau matan, tau matan ba sira-nia kaben, sira servisu tan iha liur dala ruma, maibé sira bele urus buat hotu-hotu. La dehan katak la apresia mane, mas hanesan maun Frans dehan katak maun Frans hatudu ezemplu ba oan sira-ne'e buat ida di'ak. Tanba kuandu ita hatudu ezemplu ba ita-nia oan sira, kuandu sira boot, sira mós sei halo tuir buat ne'ebé mak ita halo. Misalnya, maun Frans hadomi nia inan. Jadi, sira kuandu boot mai, sira sei respeita feto mós, sira sei hadomi feto. Apalagi hanesan maun Frans dehan tinan 10 kaben ha'u-nia liman nunka kona. Entaun, kuandu aban-bainrua sira boot, sira sene: ha'u uluk ha'u-nia apá ne'e ho ha'u-nia amá, nia liman nunka kona ha'u-nia apá. Entaun, sira mós hanesan ida-ne'e sai hanesan ezemplu ida ba sira, ha'u mós hakarak sai hanesan ha'u-nia aman. Loos ka lae, Maurício? Ya, sai guru, maksudnya. Sai tanba guru. Aman, aman sai ona guru. Ya. Guru la presiza hanesan iha papan tulis tenke hanorin sira sene, mas ezemplu. Ami ko'alia hanesan ne'e tanba ami mós liu situasaun buat oin-oin de'it, maibé agora oinsá maka ami ne'e hanesan hakarak koko mós para hodi hanesan afina, ya, se uluk ita-nia aman la hanesan ne'e, agora ita koko to'o ka afina, afina ita-nia moris ne'e, landasan paling utama ke Maromak nia liafuan. Ya. Ha'u sente ha'u-nia hanesan ne'e. Entaun, parabéns ba maun Frans. Ita la konta kona de'it ita-nia parte espirituál, maibé tama to'o mós família. Tuir loloos ohin ne'e ami dada lia uitoan, ha'u dehan ba Frans, nu'udar mane tenke ta'uk uitoan, kuandu ta'uk kuandu haree ita-nia, ta'uk kuandu haree ita-nia kaben komesa bele hi'it galon mesak. Oh ya, keta ga. Bele lori motór mesak. Nia dehan hanesan ne'e, ha'u agora de'it tanba nasa la lori motór, nia masih dependente ha'u. Artinya saida? Buat hotu-hotu sira hatene ona. Loron ida sira bosan ita, sira soe hela ha'u ba. Ya, jadi semandiri-mandirinya feto pasti nia sei iha manja, nia hakarak ne'e mane tenke manja nia, oh, nia mak manja ba mane. Entaun labele husik feto sai mandiri ida demais, tidak. Maksudnya, ohin ha'u dehan ba nia katak ita kuidadu kuandu bainhira feto komesa, feto komesa hanesan mandiri. Entaun, haree parte balu, ita suporta, labele hanesan sai mane penonton de'it. Ya. Para selalu sida ai ha'u-nia mane ne'e, ha'u-nia kaben ne'e ladún. Tanba nia hatene lori motór, husik nia mak ba mesak, ba mai, ba mai mesak. Oke, depois ne'e hatudu katak nia la presiza o, o-nia funsaun iha nia moris ne'e la iha ida. Tanba nia mesak halo buat hotu-hotu. Jadi ajuda malu, loos ka lae? Mane mós dala ruma iha uma laran, la'ós katak feto mak tenke te'in hela de'it, feto mak tenke halo buat hotu-hotu. Se feto kous labarik, ya, mane ajuda halo netik buat ruma ke, halo matabixu ke. Jadi la'ós buat hotu-hotu ne'e kona ba feto. Ya, mane tenke hatene te'in, ne'e. Ha'u, ya, tempu vida klosan, ha'u nunka kaer sanan lalais ida mós lae. Ya, maibé? Warung de'it. La'ós warung, tanba ha'u. Warung, warung, ba restaurante hela de'it. Iha uma ha'u-nia biin, ha'u-nia sobriña barak liu. Oke. Entaun ha'u kaer foin book ida ha'u-nia sobriña. Mane hatete ba nia ida fali o waruk ke mamani mak kaer sanan. Sin, entaun, tempu ida uluk sempre hanesan ne'e duni. Tempu tama kazamentu, katak ha'u tenke halo ha'u-nia parte. No mós ha'u aprende barak husi ha'u-nia kaben. Iya. I ha'u dala ruma ba festa, ba restaurante, ha'u sempre kompara, ha'u la gostu hanesan ha'u-nia kaben nian. Wow. Ih, so sweet loos ne'e. Ya. Itu memang kenyataan atau memang hanya satu pujian atau bagaimana gitu? Kenyataan, ha'u tenke hatifó gaba. Apresiasi. Ha'u haree nia enjoy hela ninia han. Depois ha'u dehan na'an ne'e. Mane sama kan hanesan ne'e. Loos ne'e. Morio, kuandu han amberua, kuandu han Rasa mulut han tidak ne'e. Membohongkan ya. Buat ne'ebé sente, oh, han dadaun depois oin sa gostu hela. Depois oin nunka ho triste, ho kontente. Oh iya. Entaun, ha'u Jadi mane tenke ajuda feto mós. Ajuda, ajuda. Thank you. Ha'u close mós ajuda ha'u-nia. Oke, oke. Dia, ini buat dia. Nah, ne'e ajuda ne'e, ajuda hi'it galon, buat sira seluk, mesti Dasa uma. Ya. Ah, dan badinas. Badinas. Ya, tanba kada iha família, família. Diferente. Buat ya. ki'ikoan ida, se enkuantu ita la maneja di'ak, sei sai problema tanba. Importante mak lalika subar buat ruma entre ita kazál. Kaben-na'in. Iya. Se karik ita subar, buat ki'ikoan ida-ne'e, ita sei ungkit hotu buat ne'ebé mak uluk-uluk ne'e. Liliu feto, feto gosta ungkit, ne'e tinan 10 liubá mós nia hanoin kona nafatin. Entaun ya, lalika hanesan subar buat ruma ba iha kazamentu. Tenke transparan. Ya, transparan, ya. Jadi kaben-na'in tanba la'ós isin rua, isin ida de'it ona. Isin ida, mak dehan isin. Oh iya. Satu tubuh. Paham, ya, paham, satu tubuh. Kalau isin rua só bainhira ita-nia kaben isin rua. Ne'e. Sai ida de'it, la'ós sai meneng rua be sai ida de'it, ya. Tanba ya, anu ne'e, ya, todan ne'e, bainhira ita tama kazamentu subar buat ruma ba malu. Ida-ne'e sei impaktu ba ita-nia moris loroloron. Nah, moris la iha dame. Of course, la iha dame. La iha dame. Por exemplo, ita subar hela buat ida husi ita-nia kaben. Moris iha ta'uk nia laran, husi ita-nia kaben, hatene karik oinsá. karik, toman karik. ona karik ka, por exemplo, ne'e oinsá. Pasti moris iha ketakutan kuandu bainhira ita subar buat ruma. La subar buat ida, ita la ta'uk buat ida. Bainhira o koko ona subar buat ruma, ida-ne'e o sei dame dook husi ona husi o. Ne'e mak hanesan ne'e. Ema ida problema barak signifika buat ruma la loos iha ninia an. La presiza dun ba ema ida. La iha ema ida atu dun, oh. Oh, ora sika. Husi maun Frans nia istória ha'u sente hanesan furak, barak furak iha bainhira harii uma-kain. Iya, kalau merasa be termotivasi no, kan? No. Iha ka lae. Hanesan, oh, ini kan cerita ne'e furak, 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 furak. Jadi iha ka lae kecemburuan. Misalnya, ita ba ita-nia kaben, ita-nia kaben ba ita. Tanba ita ne'e presiza hanesan iha balansu, orsida ita konta di'ak hela de'it. Entaun, wah, perfect. Família ne'ebé ke perfect. Iha lae kecemburuan. Misalnya, maun Frans ho ema ida-ne'e fila ba uma mana dehan. Keta mosu funu. Eh, ada maksudnya dia kan ita hanesan secara transparansi, ya. Tanba ha'u fiar tanba prahara rumah tangga selalu ada hal-hal seperti itu. Merilah ya, merilah ya. Tentang Ya, tanba halo maun di'ak, buat hotu di'ak loos ka lae. Baha maka ha'u la pasadu ho feto seluk. Oh, puji Tuhan. Ha'u de'it kaben, mak ha'u-nia doben ne'ebé bisa kaben. Entaun, katak ha'u agradese katak iha SMA, iha universidade, ha'u la namora feto. Ha'u la loos lakohi, ha'u rai ha'u-nia, Ah, rai. Rai Ha'u la loos lakohi, rai an, oke? Rai an. Lalak, oh, lalaku. La loos lakohi, rai ha'u-nia. Loos lakon. Ha'u-nia kaben. Oh, ya. Entaun, ya. Katak ha'u hatene katak, mana, ha'u fraku. Ha'u hatene ha'u fraku. Se enkuantu mane feto ida besik ha'u. Ya, la loos besik de'it maibé ita-nia hakarak barak liu fali. Entre ita. Entaun ida-ne'e ha'u lakohi. Ya, universidade, ya, feto gosta ha'u. Maibé ha'u la book. Distánsia, kolega. Entaun to'o remata, depois ha'u husu ha'u-nia kaben. Ya, ha'u-nia lideransa no. Depois. Oh, namora ne'e, husi namora. Ida-ne'e mak oinsá ida husu perguntas ne'e maneiras. Depois, ya. Tama la bisa, ya. Ita hakat liu, maun Rio, ita gentle. Ita hakat liu tiha tama to'o uma laran mak foin fila fali ba. Tapi tidak. Ita fila fali. Oke, kontinua, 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 kontinua. Depois, tanba atu uma-kain ida atu la'o dook uitoan tenke hahú ho problema. Hahú ho tanba kada família ho ninia background katak-katak. Wainhira, dezafiu boot, wainhira ami tinan ida, tinan rua, ida-ne'e ami la komprende malu. La komprende malu. Ida-ne'e mak sá nia maksud tuh, hein. Katak ha'u família ida ne'ebé mai família nonook. Ha'u la ko'alia barak. To'o agora ha'u ko'alia barak loos. Agora Panggungnya. família ne'ebé mak nonook. Ha'u-nia kaben nia família bele ko'alia kalan to'o loron. Bele rona. Entaun, tempu ne'ebé mak hamutuk, ha'u-nia família, ha'u-nia kaben nia família mai ha'u nonook de'it. Sira-nia assume maka, iya mana la gosta ha'u tanba sá mak nia nonook de'it, ita ko'alia nonook de'it. Entaun, ha'u-nia kaben obriga ha'u tenke ko'alia ho sira, maibé ha'u laiha asuntu atu ko'alia kona-ba. Introvert ka, oinsá? Introvert, ya, bele introvert, ya. Entaun, ha'u koko buras ida-ne'e, ha'u tenke ko'alia. Sai husi zona ida-ne'e. Ha'u tenke ko'alia. To'o agora, ko'alia barak, depois ha'u-nia kaben la gosta fali. Oh, nia obriga ita ko'alia barak, depois bainhira ita ko'alia barak, nia la Ya, gosta. Jadi para família mai kara welcome. Ha'u-nia banin ho ha'u-nia rian mai, depois ami konta istória to'o kalan boot. Ha'u-nia kaben, oh, konta istória ho sira halo saida. Sira-ne'e sé, sira-ne'e ó-nia aman, ó-nia. Ha'u ko'alia, konta ida-ne'e entaun ha'u ko'alia, iha asuntu barak para atu ko'alia. Ida-ne'e la loos aksesu tuir de'it bele ko'alia, maibé iha motiva ita-nia an lee barak, Maromak liafuan, livru seluk, hodi iha informasaun hodi bele ko'alia. Asuntu ne'ebé ó ko'alia, ha'u bele ko'alia. Entaun, ida-ne'e la loos tuir de'it akontese, maibé tenke neineik ba neineik. Jadi, husi tinan ida, tinan rua ne'e bele dehan dezafiu, tanba imi sei de'it, ema dehan Junta. Não, ita foin hola malu, ita tenke buka hatene liután. Dala ruma ema dehan ne'e, ah, lae, namora kleur ne'e, koñese malu di'ak ona, mas lae, lae. Tanba ami ne'ebé bele namora tinan 11, mas kuandu imi rua kaben hela ona. Hamutuk, toh? Ya, jadi kuandu hela hamutuk, oh, ternyata ó-nia hahalok hanesan ne'e, iha hahalok ne'ebé surpreza hela, afinál, hanesan ne'e. Entaun tenke, saida, maun Rio, bahasa dehan menyesuaikan ka? Ya, adaptasi. Adaptasi, ha, liafuan ida-ne'e. Tenke adaptasi lai. No ikus mai maun Frans sai ema ne'ebé ko'alia barak. Oh, itu Ba ha'u, tempu ne'ebé maka ha'u iha versíkulu ida, ha'u tempel ha'u-nia odamatan, fatin ne'ebé maka ha'u bele haree loroloron. Oh, ya. Versíkulu saida? Versíkulu Tiago 1 ayat 19. Oke. Ita haree took Tiago 1 ayat 19. Maun Frans lee ba. Ya, maun Frans lee hela. Ha'u-nia versaun inglés nian. Oke, depois Maurício lee bahasa. Oke, hatete, "Understand this, my dear brothers and sisters. You must all be quick to listen, slow to speak, and slow to get angry." Saudara-saudaraku yang kukasihi, ingatlah hal ini. Setiap orang hendaklah cepat untuk mendengar, tetapi lambat untuk berkata-kata, dan juga lambat untuk marah. Versíkulu mai ha'u kedas. Slow, harus slow. Ha'u tau ha'u-nia odamatan mós para haree hela. Bikin slow, bikin slow. Ha'u hakerek ida-ne'e iha odamatan ne'ebé mak hanesan ne'e ba. Atu sai, atu tama. Iha oin kotuk tau. Ne'e para labele, para redús tama sai haree. Oh, oke. Tama sai haree, fatin ne'ebé mak ha'u han, fatin ha'u-nia meza ha'u tau iha ne'ebá. Versíkulu ida-ne'e. Ida-ne'e katak ha'u labele lalais hirus. Ya, tenke rona barak. Barak. Tanba se enkuantu ita ko'alia barak, ita sein komprende foti asaun. Ya, asaun loos. Hotu foin mak komprende, liu tiha ona. Entaun ha'u koko ha'u-nia an hodi komprende uluk foti asaun. Ha'u foti asaun tiha mak foin komprende, ne'e sei ne'e sala. Entaun, versíkulu ida-ne'e, wainhira ami-nia kazamentu tinan ida, tinan rua, ami penyesuaian. Penyesuaian ya, kos tinan lima. Entaun muda husi fatin ida ba fatin seluk sempre iha ne'ebá ha'u hakerek. Ba ha'u-nia an katak ha'u labele lalais hirus, ha'u tenke rona barak. Entaun ida-ne'e ya, Maromak liafuan moris duni. Ya. No agora ha'u bele ko'alia barak, i tanba ha'u rona barak uluk no ha'u lee barak. Entaun, diferente ya, dala ruma ita tenke fó ita-nia an hodi rona uluk hodi ko'alia. Dala ruma ita ko'alia, rona de'it, depois ko'alia tuir, sein komprende. Entaun, versíkulu ida-ne'e ba sé de'it mak haree, se enkuantu ita iha kazamentu problema, ladún, struggling barak, ajuda ita hodi haree nia loroloron, la'ós haree ita-nia telefone, maibé tempel iha fatin hotu. Katak fó hanoin katak ha'u tenke rona barak, ha'u labele ko'alia lalais. Atu ha'u labele hirus lalais. Artinya versíkulu ne'e sai landasan, fondasi maun Frans nia berumah tangga. Yakobus 1 ayat 19 ne'e. Ya, ha'u ne'e katak la'ós rumah tangga de'it, maibé ema hotu-hotu, ya, tanba klosan sira mós raan manas, hanesan uluk ita raan manas, mós dala ruma ita rona lakohi, aksi maka ko'alia, hasoru maka barak, aksi maka barak. Maibé apresia tanba maun Frans foti versíkulu sira-ne'e sai hanesan landasan dalam rumah tangga. Se imi na'in-rua nonook hotu, tidak mungkin, ya. Pasti iha ida bla, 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 iha ida tenke nonook, implementa versíkulu sira-ne'e. Kuandu rua ne'e nonook hotu, ne'e problema boot, Mario. Tenke, pelumenus ida ko'alia netik ne'e di'ak. Oke. Entaun, thank you, maun, ita-nia, ohin ita la'ós ko'alia, ita ko'alia barak liu kona-ba ita-nia sasin moris, diferente entre uluk no agora, maibé barak liu tama iha família, maibé lisaun ne'ebé ke ita la espera, ita la espekta, maibé mosu, ne'ebé sai mós ba matadalan ba, naran saida, família seluk. Tanba ita la hatene, iha família balu ne'ebé ke nonton hela ita-nia sasin, ya. Sira, oh, iha família balu ne'ebé ke nonton hela sasin, maibé sira-nia rumah tangga komesa hanesan atu ba rahun. Ya, atu ba rahun, mungkin komesa iha tiha ona feen ki'ik, katuas-oan boot, ka komesa iha perselingkuhan, ladún komprende malu ona. Entaun dala ruma sira ba imi ne'ebé ke nonton podcast, mungkin versu ida-ne'e mós bele sai, mungkin keretakan rumah tangga ada pengaruhnya juga kona-ba hira ko'alia barak, la rona malu, sehingga mosu hanesan ne'e. La'ós de'it kona-ba iha ema seluk, pelakor ka atu saida-saida, mas dala ruma tanba ita rasik, tanba ita ladún ko'alia, depois iha parte ida ko'alia barak, depois rua-rua ne'e lakan hotu. Entaun, hanesan landasan ida, fondasi ida para hadi'a fila fali iha imi-nia kazamentu. Ba ha'u, buat ne'ebé maka ne'e hatún mane hotu-hotu, buat tolu. Buat tolu. Primeiru maka seks. Segundu osan, terseiru podér. Wainhira ita monu, ha'u husu ba Maromak, ha'u katak labele ha'u husik ha'u monu ba parte tolu ne'e. Tanba iha osan barak ha'u hakarak tan. Mane. I depois osan laiha, depois ema ida oferese ha'u osan montante hanesan ne'e, ó bá halo ati dan ba. Ha'u halo ha'u monu. Oh, ya. To'o podér, ita podér ita bele han hotu buat rua iha kraik ne'e. Iha podér ona hakarak buat barak tan. Entaun buat tolu ne'e atu halo mane monu ita. Seks, osan, podér. Entaun, ha'u labele katak iha osan, katak ida-ne'e iha pensaun. Loloos iha osan para halo mane menozu ne'ebé mak atu harahun ita-nia filho. Hanoin ita-nia oan. Loloos ida-ne'e ha'u aprende hela, aprende hela. Tanba idade foin-sa'e katak bainhira de'it ha'u bele monu. Maibé ha'u tenke hatene ha'u mak atu monu oinsá. Entaun ya. Ta'uk, ha'u ta'uk wainhira haree ha'u-nia idade hanesan soe malu ho sira-nia feen. Ida-ne'e ha'u ta'uk tebetebes. Maibé ya, ba ha'u maka ha'u tenke hatene buat tolu ne'e sei hatún ha'u. Se karik ha'u osan barak, ha'u tenke halo saida, ha'u tenke hatene antes. Se karik ha'u iha podér, ha'u bele buat oioin ita halo konforme ha'u-nia hakarak, tanba laiha ema atu hase'e. Entaun, kona-ba seks, ya, dala ruma mane, ya, ita-nia kaben depois ita haree tan feto seluk tan. Ida-ne'e, ba ha'u maka, ha'u ida-ne'e, ha'u la sala pastór nia liafuan ida. Pekadu ninia gostu halo enjoy iha minutu balu de'it maibé pekadu ninia sofre moris tomak, konsekuénsia. Entaun moris tomak. Entaun, buat ne'ebé pekadu mak halo enjoy iha minutu hira de'it, depois moris tomak, ó lori ba ida-ne'e, ó-nia oan mós, bei-oan mós, tanba Maromak liafuan hatete klaru. Klaru. Ya. Entaun, thank you, maun. Maun Frans, obrigadu barak. Teacher Frans, ya, prof. Ita aprende barak. Ha'u ne'ebé foin kaben mós ha'u aprende barak. Semoga orsida ha'u-nia la'en nonton, ha'u obriga para nia nonton duni. Maun Rio mós aprende barak, ya, para kuandu futuru mai, nia mós bele sai aman ne'ebé di'ak, sai la'en ne'ebé maka di'ak, loos ka lae. I buat ida ne'ebé importante liu maka wainhira ita tau Maromak sai sentru, Jesus sai sentru ita-nia família. Loos ka lae, buat sira-ne'e hotu bele realiza kuandu ita koñese, mane ka feto ne'e koñese Na'i Maromak, ita lori ita-nia família mai iha igreja, pasti. Maibé kuandu ita-nia família dook husi Maromak, ita-nia família ne'e ita la tau Maromak sai hanesan sentru, maka sudah pasti hancur itu rumah tangga. Para atu hanesan ne'e ita presiza mós konekta ho Na'i Maromak beibeik, liuhusi halo orasaun beibeik tanba ami eskola minggu dehan katak diabu só ta'uk ita bainhira ita halo orasaun bolu Jesus nia naran. Agora, ita labele hanesan se, ha'u bele, la presiza orasaun mós bele, ne'e ita-nia awal dari kejatuhan. Ita tenke haraik an submisaun, halo orasaun ba Maromak husu proteje ba ita-nia an pribadi, ita-nia kaben, ita-nia oan, para nafatin la'o iha dalan. Obrigadu, prof. Prof. Teacher. Obrigadu. Mestre. Nada. Ba ita-nia sasin ne'ebé ke furak. Karik lian menon ruma ba sira. Sei la hela buat ida sei iha ne'e di'ak liután. Ba mane sira, ba mane família sira. To'o ha'u lian menon, ya. Hadomi Maromak. Hadomi Maromak primeiru. Depois, ita hadomi Maromak, depois hadomi ita-nia família, ya. Hadomi ita-nia, primeiru ita-nia kaben, duké ita-nia oan. Tanba kleur ka la kleur ne'e sei husik hela ó. Ó-nia kaben moras agora la kuidadu nia, depois oan la'o tiha mak nia foin moras atake ida-ne'e atake ida-ne'e, halo susar ó-nia an to. Sai duda. Moras sei mai. Maibé ya, maibé oinsá ita atu prevene duké kura. Entaun, to'o agora ya, ha'u-nia feen, ha'u-nia kaben kuidadu ho di'ak ba hahán, kontrola hahán, labele han masako barak, la han masako iha família. Labele han, ó-nia masin midar tama barak. Masin midar tenke barak. Tanba buat hotu-hotu midar de'it, midar maka ikus mak la di'ak. Buat ne'ebé moruk, ikus di'ak. Entaun, iha relasaun mós nune'e. Ita midar de'it, midar de'it, ne'e perigozu mak ne'e aban-bainrua. Sei iha diabetes kona ó. Aban ha'u ba halo baria ho. Bele mós, mas ita tenke iha balansu. Iha balansu. Balansu iha olahraga. Ó labele midar, midar depois ó toba to'o tuku 9. Ne'e labele. Midar bele hadeer tuku 5, mai igreja halo orasaun. Amen. Aleluia. Ok, so, dala ida tan, maun Frans, obrigadu barak. Ami apresia ho ita-nia testemuñu ne'ebé furak, sasin ne'ebé furak. Tanba ida-ne'e buat ida importante atu família sira rona, família liuliu aman sira, la'en sira rona, no ha'u fiar katak imi sei pratika, imi sei pratika, wainhira imi hakarak duni, tenke aprende husi ema seluk nia istória, ruma ita-nia ihlada, ha'u lakohi rona tanba ita egois, ita hakarak buat hotu ita, ita merasa katak ita paling matenek, ita lakohi rona ema seluk, maibé koko tok. Tanba sá mak ita-nia família sai runguranga, tanba sá mak ita-nia relasionamentu entre feen-la'en sai aat, tanba dala ruma ita lakohi rona ema seluk nia konsellu mós. Entaun, ha'u hein katak konsellu ne'ebé ohin maun Frans fó, bele sai lisaun no enkoraja imi, motiva imi atu oinsá imi bele sai aman no kaben ne'ebé maka di'ak. Loloos buat barak loos, ha'u lalika ko'alia barak ona tanba nanti kuandu imi hakarak rona klaru liu karik imi skip ba fali kotuk para imi rona detalle, ok? I loos ona ka, maun Rio? Ok, loos ona, la iha tan liafuan seluk, se karik imi hakarak. Ne'e vídeo ne'e só 1 jam de'it, ya, mas se imi hakarak husu esperiénsia liután bele bá langsung iha nia. Langsung bá iha teacher, iha bairru Pité. Ok, entaun, ita sei hasoru malu fila fali iha sesaun tuirmai, edisaun tuirmai, nafatin ho host ne'ebé mak hanesan, maibé karik bainaka mak la hanesan. Ya. Ok? Obrigadu barak. Maromak fó bensaun ba imi hotu. Maromak fó bensaun. Maromak fó bensaun. Deus. Deus.